Her günä ekmek. Sän benim örtümsün, Sän koruyêrsın beni kahırdan. Psalom 31-inci, 7-nci er. Zavallı Markın başına belalar gelärmişlär biri-biri ardına. Mamusu geçinmiş rak gancından. Karısınnan ilişkileri pek zor bir haldaymış. Paralar bitärmiş. Hem dä taa, o annayamêêrmış, bu dünnedä eri neredä acaba, ne uurda işlemesi lääzım. Duygu hem ruh karannıı saarmış onu doz-dolay içandan da, dışandan da. Aar hem çetin duvar gibi. Hepsi bu zorluklar bilä hem dä yaşamak dört küçük duvar arasında olmuşlar sebep bir anılmış skulpturanın peydalanmasına. Skulpturanın adı Saklanma eri. O yapılı Hristozun kaavi yaralanmış kakılı enserlärlän iki eli gibi, angıları toplu örtücük gibi, sanki korumaa deyni bir küçücük birini. Mark açıklêêr kendi yarattıını bu türlü: Bu skulptura Allahın çaarması, ki saklanalım Onda. 31-inci psalmada David yazmış, ani o bulmuş halizdän bir koruntulu er. O er kendi Allah. Hristos afeder bütünnä günahlarımızdan hem verer duygu içimizdä, ki dua edelim zor vakıtlarda. 7-nci erdä psalmayı söyleyän David annadêr kendi umudu için Allaha. Sän örtümsün benim. Sän koruyêrsın beni kahırdan. Saarêrsın beni kurtulmak sevinmeliinnän. Açan belalar geler başınıza, neredä aarêrsınız kuytu er korunmaa deyni? Ne ii bilmää, ki yaşamanın incä baalantıları kopmaa başladıynan biz var nasıl kaçalım Allaha, angısı bizä diveç yaşamayı verdi, hem diveç raatlıı, Hristozun kurtaran ölümü aşırı. Nedir sizä deyni koruntu er bu dünnedä? Hristozda bulabilirmisiniz raatlık?